Ledo anak tabar bari. Cinta tilon bayano ledo. Bagian di gano mata ulai. Untuk menyanyikan salah satu lagu kor Matorkis dan lagu Padamu Negeri. Kepada adik-adik dari Akbid Matorkis, agar bersiap-siap untuk menyanyikan lagu kor Matorkis dan satu lagu wajib, Padamu Negeri. Baik, kepada hadirin kami mohon untuk duduk kembali. Tadi yang dijelaskan oleh pemangku adat ini adalah ketentuan daripada raja-raja adat, konfirmasi juga di dalam sebenarnya ulama bersatu padu, mengikrarkan kesepakatan membuat satu wadah yang disebut dengan pemangku adat bagian Tapanuli Selatan. Jadi, kesultanan yang ada di sini mulai dari lima kabupaten dan kota, dari setiap wilayah, ya. Jadi, para Siregar, marga Nasution, seluruh marga yang ada di dalam kesepakatan ini melaksanakan pengukuhan, ada beberapa kali mereka rapat, kami yang ditunjuk, jadi mengucapkan terima kasih. Maksud dan tujuannya, maksudnya bahwasanya saat ini termasuk membuat satu wadah, itulah yang disebutkan tadi pengakuan. Tujuannya dalam rangka meningkatkan sinergitas daripada tokoh masyarakat, terdiri dari tokoh adat dan tokoh agama, bersinergitas dengan pemerintah, TNI dan Polri ke depan. Ini yang kita harapkan, agar termasuk di dalamnya sinergitas ini, tokoh masyarakat aktif berperan dalam rangka menanggulangi permasalahan masyarakat, seperti laporan polisi, meningkatnya peran daripada ulama, sehingga nanti terjadi kekondusifan di masyarakat. Itu tujuan daripada kita, sehingga masyarakat itu tidak terjadi gangguan kamtibmas. Itu salah satu tujuannya. Dengan pengakuan tanah-tanah adat yang ada di Tapanuli Selatan sendiri, apa langkah-langkah dari balai itu ke depan? Nah, ini mengenai tanah ulayat. Saat ini tanah ulayat sudah lagi dalam proses di DPR provinsi dan juga nasional. Memang ada keputusan daripada Mahkamah Agung tentang terlibat mengawasi dan melaksanakan pengelolaannya itu. Jangan nanti register pun dilalap. Ada batas-batasnya di situ. Misalnya membuat koperasi. Dengan adanya koperasi desa itu, BUMDes itu, yang mengelola kekayaan yang ada di sekitar desa, diharapkan masyarakat yang menganggur itu, salah satu tujuannya oleh Presiden kita, agar pengangguran yang ada di desa bisa dimanfaatkan itu tanah ulayat desa itu. Kalau di anak boru nai, anggo nunga hasoni na pola be, tu yang kata, karena ada acara-acara makanan, semua ini do, nanti rai madon, minta mengubah. Cuma sebagai minta tutup kalau, tapi acara makanan itu yang kita jual. Kalau itu non masih ada, hanya kami di bawah, Pak. Kalau dia nak jual, kami sih susah juga. Oh, kalau juga jalan di bawah. Tambah-tambah pilihan, Bang. Nah, ada pilihan. Baru tu na dumai tu, baru main manual tu angka ngona udah ada. Halo. Nah, lalu batu burung-burungan. Dohon itu tu sudah tinogu, si tinodungan. Dah. Sampai itu dulu, tak apa dulu pula. Di tutur poda ni ompu raja panusunan bulung. Di bagasan bentak dongdong on bentak siala, bentak na adong bentak suada. Antong magodang aek toras maon na maon sadohot siborangan. Sude hita mandokkon horas, angke palaluhon ma na di angan-angan. Habang ma langkupa na songgop on tu Purbatua, diungkap ma pangupa maroban sangap on dohot tua. Horas! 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 Antong dison ma da amang raja nami, sareto di tutur poda ni raja panusunan bulung. Anggo artina di na mangungkap artina, na tarpayak di jolo artina, madung dapot artina dilaksanahon, tontu artina ni husus sang mulak do sapaon, tu dia do ma pangalahona, so dapot hami dituturi. Boti ma da raja nami. Ia bo, mauliate da na pande nami. Bahat sadoman mandok tarimo kasih tutur poda ni raja panusunan bulung. Sareto bena di sondo di barisan ni ina di nata di pada boru angin haba-haba di gadis di tano Mompang. Sareto di na mora ni Baginda Rayo. Bena hita do nanguda dalan di na marlidung dia do na tarsangkap di bagasan roha. Angke holongon na tu tuan angka golongan na dung dohon manai. Antong dison ma nanguda na palaluhon dia do na denggan sadenggan-dengganna, tama satama-tamana. Soleng naga-naga tustus nomo simarkaluang di tomboman. Soleng baga-baga on na dapot tulus so suminok mata modom. Upasahat noma on tu ima inang tulang uda ku boru angin haba-haba. Ima on gadis ni tano Mompang. Boti ma da dua i. Lalu di bo nanguda le tu na biasa. Napa go di alaman sebelum markata indu nanguda, bena dong do angka na sian anak boru na tu sian mora. Ia mati dalan na ina mati kondo barawa ma di bagasan bagas taon. Inda dok sembalikkon da tong amang. Madung na leleng ma amang tatunggu-tunggu. Hape amang ma dapot ho madung ma naik pangkat. Madung tarjadi ho amang ise kapala adat. On ma amang dot sinangindon ho penai dot bau pungkun lala si bayo si aikan. On ma amang pangupa di tondimu dot badanmu amang. Nanggi malo au mangatak mangetong. Baen adong do ison na hatobangon harajaon. Batuta murak kaya. Alai do amang na malo mangatak mangetong. On pe amang i toris kita tarimo tondi on dohot badan. Ulang be amang be lilu-lilu be tondimu. Parlagu ma nian amang tondimu. Ima ime jau damang. Anggo au amang na bukan mungkin na urang na udokkon on. Adong pe bendung na gok idokon kata i tong anak boru sumorang sinaron. Tong ia i tamba ia layo baskon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, disambung ma, disambung dah. Dapot ko tong anggi ma cita-citamu indon. Ote, mangtung-tung hamu mamangan dison. Mudah-mudahan yang terbuka supaya tu ginjang ni ari. Petang-petang mamangan rasoki on tu ginjang ni ari. Utambaen takut kesembuhan. Itu sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, mandi adong dope ita na markahanggi i. Ucapkon ima tu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala na dung malehen kesempatan dan kesehatan ima di hita di potang ni ari on. Songon on ma da ito, bope eda. Tarpayak di jolomu i, upa-upa di tondi badan munu. On pe ito, horas ma hamu tu ginjang ni ari, mandapoti rasoki ma nian hamu tu ginjang ni ari. Ma tarbege di hami. Madung ma naik pangkat munu ito. On pe ito itarimo tondi dohot badan munu pangkat on. Dohot madung dua dua ta tebalkon uda di hati sadari on. On pe ito, horas-horas ma tu ginjang ni ari, mandapot rasoki ma ita nian. Ita sasudena na markoum sisolkot, rugu-rugu ita nian. Ulang adong be kesalahan-kesalahan on tu ginjang ni ari. Sai hata na sian hami. Baen adong nangkinin, adong sioban sumbayang na mamayakkon sian anak boru. Ima sian hami ito, dibaenkon do i sumbayang. Jadi sai ma hata na sian hami ito pada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adong dope anak boru. Kesehatan di hari yang terang ini ya. Ada apa? Aku betul saya menunggu pangkat tiga ribu enam. Jadi pemangku adat kita Tabagsel. Jadi harani jop ni roha dalam sadari on tong kami siap dilantik. Tarsongon bayaran ni anak boru on. Dope na bisa manjujurkon rasoki, kaya di Pidang. Mudah-mudahan habis sumbayang hami tau jona ya. Joman mau maramal ibadat. Sukses juga segala kenaikan pangkat ayam. Rajin sholat, rajin puasa. Jadi, terus di Maya Sebo, ucapkan, sudah sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, doa dong, Bapak. Mudah-mudahan dapat keberkahan di kumpulan kita pada hari yang berbahagia ini. Isan, Bang. Isan apa? Terima kasih sama pemuda te, ucapan di orang kena pandai, tak kasih tong, jangan kamu. Baen ro do ompung tong itu tondi dohot badan. Untuk wanita mau tong itu harus sumbayang. Obat kamu ompung maramal ibadat. Sanga songon dia cita-cita ni ompung antong, tarcapai ma, dao tu bisakna da di ompung. Inda bahat dope dohot hami tong mora. Dipatama dipatupa di parpayak ni barti. Boti ma da, usudahi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur puja dan puji terhadap Tuhan yang Maha Kuasa yang malih-malih. Wabarakatuh. Bang Romat, ima, tu mora, songon i harajaon, songon i tu mora, anak boru, Ambil mau duduk Pak Wali, baru ima tu ahu. Sonnari bang, mambege barita di bulan na lewat, abang manaik pangkat dari AKBP tu Kombes. Sonang ma roha tong mambegena da bang. Jadi alani i sampe adong niat nai mangalehen mangan. Mangupa-upa tondi dohot badan ni abang. Tarimo tondi ni abangmon. Anggo bisa gari use manaik pangkat on dia gari sadulina. Molo bahat pe na hurang na hudokkon, harana adong dope tong anak turunan nami, songon i tu harajaon, songon i tu abang i Lombo, dokter, pasahat ma tu abang. Sudahi ma salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Na rohakku parpudi ma uda da Baginda Sojuang, ala pe tapajolo-jolo kaki tanarusi. Kita ke pusat luar. Antong bo songon i, anggo mukot dimah ni kahanggi, mukot dimah ni kaum i rumah. Aso hita na putar waktu na tujolo te. Antong mauliate ma jala tarima kasih, amang na holongan, di ari sadari on, di ari sitama-tama, di ari simonang-monang, di songon na pinangidohon na ulu hita na opat parompuan. Di turunan ni Toga Siregar, molo na mandokkon, molo dung pungu nia di na opat parompuan turunan Toga Siregar, mabiar be dohot babiat. Antong botimada amang, tubu jolo on dingin-dingin, di lambung on antong na di sitabar. Horas ma amang tondi madingin, sayur matua bulung, apa sude na manjadi di dua. Dia on antong na mandok nahan na mahalak di begu habar, di parniatanta di mataon na ujung, madung na lalu aha na dia manangan. Ni i dibaen ma di jolom i. On ma antong na indahan si bonang manita, na podo dipangan madung diboto do daina, ro on sian damang dohot dainang on, disurduhon tu hamu padua, mardongan raja dohot na tobang. Na payak on antong na di anduri, anduri na marbingke maldo na dirahut-rahut dohot hotang i. Raja i do topi ni na usilak sude, aha na manjadi pidato, aha na manjadi visi misi ni artina BPA on, au na artina madung do dison. Cuman bagaimana untuk pelaksanaan ke depannya, tentu bagaimana kita dengan anggota-anggotanya, kita musyawarahkan, kita rapatkan. Karena i do amang, i do sitamba tua nia, parlinggoman ni siborok. Adat tondo, adat na martua, sude hita Batak diparorot. Na diparorot ni adat do i tu na songon on. Antong songon i mang, selamat, selamat menjadi Kombes. Semoga tugas yang diemban melalui perintah daripada Kapolri bisa dilaksanakan di NKRI, apalagi untuk harga mati NKRI ini. Hukum ada di tangan polisi. Usikum binafsi taqwallah. Baik, habis dison be saudara ta, dia ma paduaon, turunan Toga Siregar. Turunan Toga Siregar di blok paduaon. Na ro on antong na sian pusat ni Siregar, on ma antong na sian tano ni Muara. On do parhata na ginjang, on do parhata na uli, amang. Ambil ma bagianmu, dokkon ma hata na tingkos. Ya, horas. Segala puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan atas berkat-Nya kita bisa bertemu. Terus hari ini abang kami, abang Parluatan sudah pengukuhan Badan Pemangku Adat Tabagsel. Itu adalah berkat Tuhan, Bang, itu besar tanggung jawab. Yang kedua, syukur atas kenaikan pangkat abang dari AKBP jadi Kombes dari minggu lewat. Di sini kami semua keluarga besar Siregar dan pemangku adat yang ada di Tabagsel dan begitu juga dari desa na walu sudah di sini sebagai rasa kebanggaan kami atas kenaikan pangkat abang menjadi Kombes. Dan di sini sudah tersedia makanan sebagai rasa syukur. Songon hata ni umpasa, songon na ro hon nami, asa sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon pe bang, na boi tarpatupa sebagai tanda, sai Tuhan Debata memberkati. Pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Manang tu dia pe abang mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arinta ro gabe ala naung hita marsipaolo-oloan. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras, toho rondang bulan. Nunga sahat be ulaon, sai sahat ma tu panggabean, sahat parhorasan, tongtong diberkati Tuhan. Mauliate, ido pasahat nami. Allah Ta'ala, Tuhan yang Maha Kuasa, yang memberikan segala sesuatu apa saja yang kita butuhkan sehingga kita bisa berkumpul pada sore hari yang berbahagia ini. Dan tidak lupa salawat dan salam kita hadiahkan ke arwah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lafaz Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Seterusnya, bahat hormat, artina kebangsaan ni raja, artina anak ni raja, tuan namora, songon i muse tu orang kaya sude, hita sude na markahanggi, anak boru, na marmora, apalagi artina tu anak boru namar artina na hadir dison, maka artina mangucapkon tarima kasih na sebesar-besarna. Dia ma tutu artina parkumpulanta ima di sore hari on, artina mulai sian natuari acara on. Acaranta artina mulai sian natuari perkenalan antara seluruh artina raja-raja adat se-Tabagsel. Merupakan sesuatu yang sangat berkesan di hita sasudena. Kemudian dilanjutkan nangkin acara pengukuhan. Pengukuhan sebagai ketua pemangku adat, Badan Pemangku Adat se-Tabagsel. Ima artina tu anggi Kombes Pol Doktorandus Parluatan Siregar khususna, dan bahkan bisa untuk seluruh Nusantara. Harana songon cita-cita ni anggi on artina, botul-botul cita-cita na sangat mulia. Madung nangkin artina dipaparkon tu hita sasudena, songon dia visi misi ni beliau, bagaimana mengangkat harkat martabat ni sude, artina pemangku adat na adong i artina di luat ni Tabagsel on. Mudah-mudahan nian sadoa ma hita, mudah-mudahan artina na cita-cita dohot artina na diusahahon, na dilaksanahon ni Anggi on artina bisa dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai ma hata sian au, sudah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Alhamdulillah, wa syukurillah, marulak-ulak hita pasampe puji dohot syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Kuasa, di hita sude dilehen kesehatan, kesempatan, alhamdulillah, hadir di bagas na martua on. Salawat dohot salam tu haribaan ni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad, keluarga dan para sahabat. Mudah-mudahan hita sude mandapot syafaat ni beliau sampe di yaumil akhir kelak. Amin. Parjolo sanoli tontu godang on hormat nami tu hamu sude, hita sude on koum na markoum, anak ni raja, turunan ni na mora, na madung markumpul di ari sadari on, songon i muse on tu sude barisan mora nami, khususna tontu on tunggane Komisaris Besar, Kombes Doktorandus Haji Parluatan Siregar, Magister Hukum, songon i muse alak ompung. Songon i indon tunggane na ro sian Muara, sian Tarutung, Tapanuli Utara. Songon i on sude maradu nantulang, ompung sasudena mada, hita sude on maradu mora, kahanggi, anak boru, hita ma sude na diraut ni partuturon. Na parjolo sanoli, mangido maaf au na sagodang-godangna, seyogiana memang mulai manyogot i do gari hadir dison. Tai nangkin mulai sian manyogot ni ari i, adong wisuda di UMTS, adong undangan ni maradu koum, di potang ni ari on dope baru bisa sampe tu bagas na martua on. Na sapaduahon, tontu hami on tunggane mangucapkon selamat ma on tu tunggane. Alhamdulillah, madung manaik pangkat sian AKBP i, Ajun Komisaris Besar Polisi, alhamdulillah, sannari madung menjadi Komisaris Besar Polisi, Kombes. On, alhamdulillah, on, hita syukurkon ma on. Doanta na beberapa tahun terakhir on, na marulak-ulak hita di acara, apalagi di bagasta on, alhamdulillah, madung diijabah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Kuasa. Di atas rasa syukur on, songon on ma hami on tunggane, songon i muse alak ompung, na mambutong-butongi mangan di potang ni ari on. On, songon na diajarkon ni ompunta na jumolo sunduti ma on. Apalagi nangkin i, madung dilaksanaon acara pengukuhan sebagai ketua Badan Pemangku Adat Tapanuli bagian selatan. Na sakaligus ma on di alak tunggane ro dua tanggung jawab, na pertama sebagai ketua Badan Pemangku Adat, na kedua tong ro muse indon amanah, ima na manaik pangkat. Sian harani tontu indon na mambutong-butongi mangan on, on antap baya saleleng na on, di na berjuang, na marupaya dohot marikhtiar untuk meniti karir, adong mudar na sampak, songon on ma hami on tunggane na pahoras-horas hamu asa mulak tondi tu badan. Kemudian, di cita-cita na sada hari sadari on deklarasi Badan Pemangku Adat, on dalan na denggan ma on sude. Hami pe dohot sude porkada, dohot sude pemangku adat di Kota Sidimpuan on. Na songon on do ma hami on, na torus-menerus manjago melestarion adat budayanta na adong di tano ni Sidimpuan on. Ia so denggan, so tarwariskon hita tu daganak-daganakta on tu jolo ni ari, harana on do na manjadi, na mangaraut parmudaron, partuturan di hita sasudena, na mangalehen bisuk, apalagi haduan tu daganak tu jolo ni ari. Di potang ni ari on, hami mandondoni hata ni mora nangkin i, sian barisan anak boru, manambai hata na madung parjolo mandokon hata nangkin i. Songon on ma hami on tunggane, na dohot merasa bersyukur, dohot merasa bangga, sekaligus tontu adong jagar-jagarta sude di karir, di kesempatan na dilehen ni negara, na mandapot ridho sian Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Kuasa. Saulak nai, di alak tunggane, di alak ompung, mudah-mudahan nian dalam jabatan on dilehen kemudahan untuk mangalaksanaon sude tugas. Tontu cita-citanta berikutna sadoa jolo hita sude, hita on na markoum marsisolkot, aso nian dilapangkon sude dalan. Halak tunggane berikutna doanta ma on sude aso jadi jenderal. Iyo cita-citanta on. Harana nangkin dulu sampai nangkin indon Abang Rahim, anggota DPRD Sumatera Utara, hami yakin dope na hami. Molo indon abang berusaha, dibantu dohot doanta sude, insya Allah halak tunggane di dalam karir berikutnya. Hita doaon sude nian aso berikutna on manaik pangkat muse manjadi Brigjen, Jenderal. Jadi muse nian gari mandapot kesempatan manjadi Kapolda sakali. Bope tong nai provinsi na godang ate. Boleh ni Bangka Belitung, Bangka Belitung, betul karena sebagai na dia ma. Harana doa, ucapan on manjadi doa do hita sude. Aso nian dikabulkan Tuhan yang Maha Kuasa. Di rohangku dang rohata tunggane, apalagi alak ompung. Tarsongon on do manang sahani pasampe. On, di samping itu na mambutong-butongi mangan, adong abit sumbayang itu ne pasiot di maradu kopung sasudena. Ulang do ligi hamu tunggane ni danai, tapi ligi hamu ma godang ni roha. Keikhlasan di sude maradu koum na ro di hari sadari on. Songon on do maniraku hatana, di sude maradu koum, apalagi dua umi dan dua bang parmohonan ro sian Panobasan, alhamdulillah. Aha do goarna, harana, jarak amanta do sudah, apalagi membawa angkana, na sian mompa. Ia mulus di tua ia buah ni on, na payutin tua mulu do sasudena. Boti do maniraku hatana, akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Horas. Tapi jolo di Tuhan jolo kuasa undang ia jolo nang merasa muse. Dari maduk tapi tidak dapat lagi bersatu maduk tukang nang kopi ibarat Tuhan dan kedawan. Kudus tidak dapat undang undang tidak sedang menggunakan jalan. Satorus non maduk lagi suara kaya luar, suara kaya luar ini bayar. Saudara, atau tidak nolong dia sedang di kapal raja tahu turun turun. Betul kita tidak itu tuh pada pelajar tuh. Atau dapat ladau dan lagi dulu hingga itu ada kedalam. Mabanyai mambulu makin malam di sidaya anak dia ganangan. Atau cerita nolong dia dia peraja tahu turun dulu. Betul lo itu tak tidak. Cita-cita inda mundur, harana i ro ma di hita artina, songon na didokkon ni Pak Wali Kota, harus angkon pake masker waktu i, ditutup igung, songon i dohot pamangan. Ope tutup pamangan, sada ma i na tola ijinna waktu mangan, ibaen dohot masker. Gari tola marmasker mangan, marmasker dohot baenon ni Wali Kota. Tai rupana lek songon i ma on, Pak Wali pe tong i tubu ia tong marmasker, tarpangan rupa maskerna i, nangkon pola i na, iluahon ma songon i nangkon pake masker di ibana, sampe sannari Pak Wali pe na marmasker be. Atau harani dia ma on, dia ma tau tu ukuran caritana, pasti marangkat. Dikumpul ma hami sudena on, got marangkat ma, mandapot izin. On ma hape ngani, isi ma dapuna hape ngani i birasoki i. Wa man yatawakkal alallahi fahuwa hasbuh. Ison ma artina ni babere on dohot hami manyaksion. Sudena suhut bolonna, sude anak boru, apalagi di morana, raja-raja luat sude ipasahat ibana, ternyata ma hape ngani. Ison ma na got palaluon niat dohot roha ni amanta on. Tai harani di babere ku son, Kombes Besar Polisi Parluatan Siregar, muda huida bere sudena, cita munang di bagasan rohamu on, au mangaligi-ligi do antuk sudena, bope mangaligi-ligi na bere. Na mangkaji, na mangajari SD do iba i. Tai panaili ni halak i pe binoto do na sian, iboto na got mangalehen, iboto na got mangido. Au songon on babere do na ro sangbetan dohot Pak Wali Kota, panailina i pe uboto, tarpangboto sanga bia panailina on. Nangkon tu ipangido got mangalehen do. Jadi idia ma on na got parjolo ligion tu bere. Parjolo, muda itaida motor Fuso mardalan di dalan godangan, adong rodana 12, adong artina si salapan, sude mopol muatanna. Uparate-ateon di bagasan, na borat ma tong muatan ni motor on ni rohangku. Tai hape ngani bope borat do bere, samenek-menekna alatna i, penting do artina ibuat. Sapitik samenek-menek ni masyarakat on, angkon adong do artina holong na got baenon. Dia ma baca di motor kontainer i, bope maretong 12 ton, 10 ton, hape ngani, anggo na dicabut do hamu karet pentelna i, juguk di topi dalanan. Karet pentel ma na menek. Jadi arani aha na hudokkon songon i, uida ma on di parlagutan on, na mardalan-dalan sudena na disuruhmu bere na pabuat na sian Jawa Tengah, Semarang, pontang-panting so, terutama keluargamu. Idia ma, terutama di babere si Andi, songon i dohot si bayo mokmok i dohot, songon anak ni Jokowi do kan, anak ni SBY. Uida parlomlomna i songon SBY, tai hape ngani presiden nia antong na baru on i. Arama sudena on, siap siaga sude bere na mardalan na i. Au sap do rohangku na got mandokkon parlagutan do huida. Bia ni dua i on dakdanak on ni rohangku. Hape ngani dewasa sude. Apalagi do mana di pudi on mu na menekan do. Adi juma hape pe ngani nung dapot do mambaca katuba di masojidan. Samenek on baru di mambaca katuba dua i, bayo on ni rohangku. Hape ngani songon abangna do Kombes on. Anggo di maso itu, pe dung Kombes do on, anggo na ison abang nia i. Jadi harani bere, ulang lupa on sudena on, pambaenan ni gok taon na ijai do on na ijai. Jadi na terakhir aha ma got upa-on nami tu tondi dohot badanmu, na dipalaluon na di juluan on, on noma natobang nami, anak ni raja sanga pe turunan ni namora, sudena on artina raja na sian jae dohot na sian julu na hadir, on noma na got pasahaton nai. Harani i muda dison mardiang kola juluan manjolo parjolo keluarga besar nami, tontu ma bere, sarupo do sude holong ni got taon. Na di jae, na di julu, na dao dohot na donok, di ari sadari on, mabulat hami hibul, na patidaon artina bontar ni ate-ate dohot na mandoaon. Songon na idokkon nangkining, madapot udang na didurung dibaen tu hadang-hadangan, malum ma ro panyae si sombu lungun, ma ipalalu aha na di angan-angan. Anggo hata nasehat ma bere, na karajaan puluk au be mandokkon ia, na puluk au be, uboto do dongan harana anggo di babere pistol, dohot na ro tu iba pistol nai. Betak na lupa iba do mulu dok basum nai, salah dokkon iba non na binoto, tuk ninna, na pade na i siamutkon kona. Anggo au na masidung i, antong harani i na bere, di jolo ni roha nami on sudena on anak ni raja turunan ni namora, jagit ma tondimu dohot badanmu. Muda didoa sudena mendok alim ulamanta, nangkining na madapot di doa on, sanga pe tausiah, madung sasue dohot artina di rencananta. Suda Sutan Tinadungan Martua Raja Siregar, Siregar Batu Lanja. Harani i, apengani di hamu na juguk, muda diparadaton goarna buat baenon, muda nadong be, apengani Orang Kaya Luat nami ma. Ancogot on ibaen i, angkon dung pansiun noma artina Kombes on, aso baru puluk au mandokkonna, Orang Kaya Luat, sian napa-napa ni artina Luhur Raya, na jojak artina di tano ni Joring Natobang, puluk au ma i, anggo sannari Pak Wali pe na puluk hita da te Pak Wali, harani mabiar iba salah hata. Di sudena apalagi di boru ison, boru angin haba-haba, na duma sorioloan. Harani i tangkas doho songon na idokkon i, songon Muhammad pe idokkon nia on. Anggo Muhammad sabotulna na mandalankon tugas, tapi anggo masinna Khadijatul Kubro, Ummul Mukminin. Jadi songon i do inang, di na jolo pe di haroromu, jat hami artina di mora ni artina di babere on. Sian tano ni Mompang, waktu dialo-alo tu Balakka Sitolu-tolu tu dia Si Sunggul Lungun, madung ditabalkon dua pengalingan. Bope artina orang tua di tano ni Melayu, apengani anggo nung lalu dison, Mompang, Poken Jior, taringot do artina di almarhum di amangborumu Baginda Rayo, totop na lalu artina tu tano Mompang, leng boru angin do inang, ema apengani, boru angin haba-haba na duma sarioloan. Antong harani, ho do na mandampingi on. Bia ma na mandampingina. Ulang inang kai bege dotek pinggan di dapur, tai masak nian artina indahan tu tonga, lalu ipajuhut artina tu juluan. Malo do inang huparate-ateon na didokkon marsonduk di alaman. Antong harani nang ginjang be da hata berebe, malalu sude na di angan-angan, muda tugas na iemban, selamat nian menjalankan tugas, dohot doa nami di belakang menyertai. Antong harani songon na didokkon inang na manon, muda poken di Sigalangan, tontu di luat ni Angkola Jae. Muda dung lalu na di angan-angan, arokku malum ma sude sagungan nyae. Songon na didokkon ni Pak Wali Kota nangkin, muda kehe ho da bere torus tu Parapat, jonjong ma nian torus palaluon artina tu Tebing Tinggi. Madung mandapotkon nian ancogot manaek muse pangkat, anggo pangidoan sampe lalu nian jenderal polisi. Mudah-mudahan sudena bere on di hata nami on, na sahata ma hami sudena on, na pasahatkon tu tondi dohot badanmu. Mudah-mudahan nanggo sala gat madung dipalalu, aha na solot di ate-ate, botima. Horas! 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 Wabarakatuh. Kami sian keluarga besar Patogar Tabagsel mengucapkan terima kasih kepada mutna, untuk khusus kami keluarga Parluatan Siregar dan Nyonya mengucapkan terima kasih atas upah-upah yang dibenon. Mudah-mudahan anak ibu didukung Tuhan, bisa mencari maupun hidup badan nami terus. Amin. Ini dia yang mohon dari saya. Terus kami memohon dison, dengan adong ison Habib Ibrahim. Kebetulan waktu dekat sampai pertemuan di Medan. Mungkin ini sangat bagus kalau ibaen muse kegiatannya sama di Medan, karena tujuannya sama. Tujuannya sama.